Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr gagauz yazıcısı, jurnalist Alla Büük. Zaman hayır olsun, Alla, sizä. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, ani kabul ettiniz bizim teklifimizi, katılêrsınız büünkü kulübemizä. Herzaman kayılım gelmää sizä, neçin ki ani burada annêêrız, ani ilerleer gagauz dili hem gagauz kulturası. Onuştan bizim dä bölä bir davamız var, ani sizinnän barabar bu işi ileri dooru götürmää. Çok saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Alla, nicä annaşıldı, siz bu ayın çeketmesindä beşinci Türk dünnesinin yazıcılar kurultayında bulundunuz. Söläseniz, kaç kişi sizdän kaarä Gagauziyadan katıldı bu olaya, hem dä bütündän kaç memlekettän temsilci pay aldı? Bu kurultay geçti Türkiyedä, Ankarada, Türkiyenin baş kasabasında, neredä toplandı 100-dän yukarı yazıcı bütün dünnä, bütün Türk dünnäsindän. 19 devlet katıldı bu kurultaya. Nicä demää, ani bu büük bir toplantı, neçin ki ani üüsek uurdan yazıcılar geldilär, anılmış yazıcılar, türlü-türlü devletlerin, Kırgızstan, Başkiriyadan, Tatarstandan, Türkiyedän, Balkannardan yazıcılar toplandılar bir araya, neredä onnar derindän konuştular bir çoktankı bir problema, angısı artık 30 yıl konuşulêr türlü-türlü platformalarda, deyelim, orta türk dili. Angı dildä olacek kolay herbir türk halklara bulmaa bir kolaylık, ani lafetmää, iletişim dili, taa nasıl onnar deerlär. Çok bu temanın dolayında konuşuldu üç günün içindä. Çok soruşlar kalktı. Kimsey dä bir türlü düşüner, kimsey dä başka türlü düşüner. Hepsinin kendi bakışı. Kimsey etmez dä, yorganı kendi üstünä savaşêr çekmää, öbürü kendi üstünä. Onuştan, elbetki, bu soruş onuştan da pek çok sürter. Neçin ki ani çok köşesi var bu soruşun. Angı dili yapmaa, olsaydı bir ayırı bir dil mi kurmaa enidän, ani olsun, neredä olacek hem kıpçak lafları, hem oguz lafları, da hem o halklar annayacek kıpçak gruppasından, hem oguz gruppasından. İsteerim notalamaa, ani biz iki kişi Moldovadan pay aldık, Gagauziyadan, bän hem dä Bulgar, Stepan Bulgar. Stepan Stepanoviç bizim aksakalımız, büük agamız, angısınnan barabar biz dä pay aldık bu kurultayda. O ayırı bir grupta, bän ayırı bir grupta. Kurultay pay oldu beş gruba, angısı üç gün çalıştı. Herbir grubun vardı kendi davası, kendi teması. Kimisi konuştu orta dili, kimisi konuştu bibliotekaları, orta bibliotekaları, kimisi konuştu, lafetti çevirmä problemalarını, kimisi, türlü-türlü problemalar açıklandı. Onnarın da sonunda, elbetki, herbir gruppa kendi çıkışlarını yazdı. O çıkışlar da artık sonunda geldilär bir orta rezolüţiyaya. Artık siz nasıl katıldınız, annatsanız, ne siz sölediniz, ne siz bildirdiniz bizim dilimiz için? Bän düştüm bir gruppaya, neredä biz lafettik bibliotekaları, biz lafettik çevirmä problemalarını, lafettik okumak problemasını, çünkü bu büük bir problema. Bän sanêrım, bütün modern dünnedä, sade Gagauziyada gençlär artık okumêêr, yazıcılar yazêr, yazêr, yazêr. Ama zor yazmaa, nicä demää, boşluğa. Lääzım, ani o yazılar kimsey dä okusun. Bilersiniz, ani bizdä büük problema o insannar, angılar artık taa okuyêrlar, onnar büün bilmeerlär, bekim çoyu latin grafikasında okumaa, ama biz dä latin grafikasında yazêrız. Onnar da, kim artık biler latin grafikasını, onunnan tanışêr, onnar da artık büün okumêêr. Bu da bir başka problema. Onuştan biz bölä bir zor, bölä bir dalga üstündä bulunêrız. Ne yapmaa ötää dooru, var mı sebep, ne deyni yazmaa, kimä deyni yazmaa. Ama, elbetki, umut kaybelmeer, biz hep yazêrız, yazêrız. Bu soruşları biz orada kaldırdık. Ne türlü yapmaa, ani olsun orta biblioteka, ani istedii insan varınca o bibliotekada, e-biblioteka, internet üzerindän, ani istedii zaman girdi ona, buldu o kiyadı, o devletin yazıcısını, o annatmı ya da o povesti ya da o romanı, şiirleri, angısını o istedi bulmaa bütün Türk dünnäsindän. Sanêrım, ani bu proekt Allahın yardımınnan üzä çıkacek, neçin ki ani gelän kurultay plannanêr iki yıldan sora, bu iki yılın içinä koyuldu çok dava, pek çok. Umutlanêrız ki, bu davalar üzä çıkaceklar, makar ki yarısı üzä çıksın, genä büük fayda olacek, neçin ki ani bileriz, ani eer bişey yapmarsaydık, bu iş ileri gitmeyecek. Alla, biraşık taa ileri sölediniz, ani iki kişi Moldova devletindän katıldı bu kurultaya, da maasuz iki gagauz, Stepan Stepanoviç Bulgar hem dä siz. Bravo! Bileriz, ani siz diil bir sıra katılêrsınız bölä üüsek uurda toplantılara. Söleseniz, ne vererlär bu kurultaylar pay alannara, ne verer maasuz sizä? Bakınız, er bir kurultayın kendi özellii var, kendi davaları var. Kimisi üzä çıkêr, kimisi, nicä demää, yapılêr для галочки. Çok türlü, türlü-türlü var kurultaylar. Bilersiniz, kendiniz dä diil bir sıra katıldınız türlü toplantılara. Ama en önemlisi, fayda da olmasa, geniş manasına bakarak, en önemlisi, ani biz tanışêrız. Biz biri-birimizi tanıyêrız, kendimizi dä tanıdêrız. Bu en büük bizä deyni dava, ani bizi taa çok erdä tanısınnar, bizim problemaları işitsinnär, bizim problemaları lafetsinnär büük uurlarda. Neçinki, ani eer biz görmäseydik yardım türk kardaşlarımızdan, biz bu zor durumdan çıkamayacez başa. Onuştan, bana kalsa, en büük ii tarafı bu kurultayların, ani bizdä var kolaylık ilerletmää, annatmaa kendi problemalarımızı, bulmaa kendilerimizä görä tanıdık insannar, angılar bizä yardımcı varınca olsunnar. Türlü taraflardan, bekim tiparlamaa kiyat, bekim nasıl başka proektä katılmaa, bekim gençlerimizi katmaa başka proektlerä, türlü-türlü proektlerä var kolaylık girmää. Onuştan ko olsun bölä kurultaylar. Onnarın büük dä faydası olmasa, küçük faydaları var. Büük baalantıları var nasıl yapasınız her bir bölä üüsek olaydan, söleyecez. Döndüktän sora geeri kendi ana topraana, söleseniz, yardımcı olêrlar mı bu baalantılar, bilgilär yazmaa plannarı, deyecez, proektlerin geliştirilmesindä? Elbetki, her bir kurultaydan geleriz ilham dolu, ne sä dä isteeriz yapmaa, neçinki, ani orada eni fikirlär üürendik, eni fikirlär verdilär bizä, ne sä dä ideyalar çıktı üzä. Onnarı mutlaka isteeriz üzä çıkarmaa, ani burada da bizim insanımız, bizim gagauz uşaklarımız bölä sevgiylän, ölä duyguylan hem avezlän istesinnär üürenmää gagauz dilini, nicä biz göreriz bu sevgiyi başka türk devletlerindä. Bu bizä mayıllık verer. Bän halizdän dä mayıl olêrım o devletlerä, o gençlerä, taa çok da analara, bobalara, angılar utanmêêr üüretmää kendi uşaanı ana dilinä. Hem dä isteer, ani onun uşaa ilkin kendi ana dilindä lafetsin. Bu ilk. Alla, annatsanız kurultayın çıkışları için. Sölediim taa ilerdä biraz, bunun için açıkladım bu temayı. Ani 2 yılın içindä koyuldu, 2 yıla koyuldu davalar, angılarını lääzım olacek çıkarsınnar üzä. Orada orta bibliotekalar, orta toplantılar, orta dil kurulması. Ya Türkiye türk dili olacek orta dil. Buna lääzım taa, bu çıkışları lääzım taa lafetmää, bu çıkışa lääzım gelsinnär. Ya da dediim gibi bir orta dil koyulacek, kurulacek. Neredä kırgız laflarından alınacek, gagauz laflarından, türk laflarından alınacek laflar da kurulacek bir orta dil, angısı bizä yardım edecek taa kolay baalanmaa başka halklarlan. Çoyu bakêr bu işä, ani taa islää Türkiye türk dili olsun, neçinki, ani çoyu o dildä lafeder. Diyelim, Azerbaycan Türkiye türk dilinnän taa kolay annaşêr. Biz, gagauzlar, oguz grupada olarak genä kolay annaşêrız. Tatarlar, Krım tatarları, isteerim sölemää. Bütün Balkannarda türklär Türkiye türkçesindä lafederlär. Onuştan, elbetki, bu zona, angısında lafederlär Türkiye türkçesindä, pek büük. Sanêrım, ani bu kantara koyulunca, elbetki, taa büük kuvet alacek, ani Türkiye türkçesindä lafedilsin, o dil olsun ortak dil. Ama bakacez, Allahın yardımınnan 2 yılın içindä bekim bişey üzä çıkacek. Ondan kaarä, ani siz iki dildä, gagauz hem rus dillerindä yazêrsınız Laf MD kanalında programmaları, hep ölä hazırlêêrsınız videorolikleri, angıları yardımcı olêrlar uşaklara gagauz dilini üürensinnär. Videoroliklerin adını “Lafederiz gagauzça” koydunuz. Videorolikleri erleştirersiniz soţial baalantılarına, kendi YouTube kanalınıza. Alla, annatsanız, nezaman hem nicä bu fikir peydalandı sizdä yapmaa deyni bir büük adımı gagauz dilin ilerlemesindä, korumasında hem dä genişletmesindä. Çünkü nicä Alla Büük alêrsın, söleyecez, soţial baalantılara çıkêr videorolikler. Hem dä onda pek çok erleşik. Bunun için bir ayırı saa ol sizä, çünkü sanêrım, ani bizim ana dilimiz sadece bölä var nasıl ilerlesin. Bu lafınızda siz dediniz, ani ilerlesin, te bu bizdä bir problema, ani gagauz dili pek zor ilerleer ileri dooru. Onuştan, ne var kolayımız, savaşêrız yapmaa, ani bu problemayı çözmää, ani uşaklarımız utanmasın gagauz dilindän, istesin üürenmää gagauz dilini. Elbetki, istedii zaman gagauz dili yaşayacek. Lääzım sade istemää. Karantin zamanında, bilersiniz, hepsimizdä çok vakıt, serbest vakıt vardı. Kim ne aklısına, ne yapamadı işlärkän karantinadan, onnarı karantindä üzä çıkarmaa başladılar. Kim türkü yazmaa, kim annatmaa, kim roman, kim bölä videoları kurmaa. Bän dä düşündüm, ani bendän dä bir fayda olsun bizim küçüklerä. O zamannar uşaam küçüktü, 1,5-2 yaşındaydı. Da biz dä onunnan sade gagauz dilindä lafedärdik, ama taa kolay ona olsun deyni, çünkü televizorda, bilersiniz, ani hep rus çizgi filmleri uşaklar bakêrlar. Alternativ gagauz dilindä pek azdı. Vardı sizin programmanız, uşak programmasından kaarä başka alternativa yok. Onuştan bän dä düşündüm, ani bişey kendi tarafımdan da katayım bu işä, yapayım bişeylär. Denedim, oldu. Çoyu beendi, çoyu o programmaları kullanêr büün dä uşaklara deyni uşak başçalarında. Bän sanêrım, ani bu en önemlisi. Ani uşaklara olsun ileri dooru kolay gagauz dilini üürenmää, zorlan olmasın, avezlän olsun. En önemlisi, ani uşaklar avezli olsun üürenmää ana dilini. Hem dä bän baktım, ani çoyu bakêrlar. Söleyecez, ani bakarsalar, üürenerlär dä bizim ana dilimizä. Ver Allahım, ver Allahım, üürensinnär. Neçinki ani eer üürenmäseydik, bilersiniz, zor durumdayız. Bän, var ölä kolaylıım, ani küçük uşakları gagauz dilindä üürederim. Görerim, kimisin var avezi üürenmää, ama kimisi evdän nasıl geler terbietmää, ölä dä uşaklar düşünerlär. Bana bu dil lääzım, bana o dil lääzım, te o dil lääzım. Evdän söläselär ki, uşaam, üüren gagauz dilini, o sana lääzım olacek. Neçinki ani türk dünnäsi pek büük. Herzaman, te taa bir erdä sorduunuz o soruş, o kurultayların faydası, o kurultayların pek büük faydası. Ama üzülerim ki, ani bizim insannar o faydayı annamêêrlar, neçinki ani ona da yok kolaylık o kurultaylarda pay almaa. Görmää, ne kadar biz şanslı hem kısmetliyiz, ani biz bileriz gagauz dilini, da bizdä var kolaylık ölä üüsek uurda insannarlan lafetmää. Te nicä biz sizinnän şindi oturêrız, anılmış yazıcılarlan, angıların okulda derdin, acaba bän bu yazıcının annatmasını okudum ya da şiirini üürendim. Ama açan büün sendä o dilin yardımınnan var kolaylık onunnan bölä üz-üzä lafetmää, sän kendini bölä uçarak, kanatlı gibi duyêrsın. Neçinki ani sendä var bölä kolaylık. Dilin yardımınnan çok güç buraya diil lääzım, para diil lääzım, kuvet diil lääzım, ter dökmää diil lääzım. Sade becer lafetmää, yollar açık. Dediniz, kurultayın baş davası bu yapmaa bir dil olsun deyni. Şindi bakınız, Alla, siz bendän kayıl olacınız, çünkü almaa Komratı, bir dialekt, Valkaneşi, orada başka dialekt, Çadırda da başka bir dialekt. Bän dä sanêrım, ani bizdä dä lääzım olsun bir dil, angısını hepsimiz biz annayacez. Çünkü te biz çalışarkan da, olêr ölä, ani kimärsä lafın maanasını bulamêêrız. İnsan kim Valkaneşli, o söleer bir türlü, kim Çadırlı, o söleer başka türlü, Komratlılar başka türlü. Onun için olarsa da bir dil, bän sanêrım, bizä dä taa kolay olacek çalışmaa burada. Bän bu tarafa, bu soruşa bakêrım başka türlü, neçinki ani bizim dialektlarımız o bizim zenginniimiz. Dialektlar, dialektların yardımınnan bizim dilimiz zenginnener. Neçinki ani biz drujka deyecez burada, deyelim, Çeşmäküündä siz deyeceniz surata. Ya da başka laflar. Var nicä demää, bir lafa var iki türlü, var nicä demää. Mana. O zenginneder bizim dilimizi. Bän sanêrım, ani biz büük yannışlık yapacez, eer toplasaydık, yapırsaydık bir dil, orta dili, o zaman var nicä angısa küülär küssün, desin: "Ha, bizdä bölä deerlär, neçin o lafı da koymadınız oraya?" Bän sanêrım, ani bizä lääzım vermää kolaylık, ani koymamaa kuralları bu kadar çok. Yapmamaa, ani te sade bölä demää dä başka hiçbir türlü. Ama bak... Dememää sade şafk. Ama şılak da demää, Çeşmäküündä şılak deeriz biz. Da o zaman bizim demäcek, ey, biz dooru lafetmeeriz. Çeketmeyecek insan utanmaa dilindän. Brak, brakalım insan lafetsin. Makar ki lafetsin. Ama var, kimärsä annamêrsın da lafını. Yok bişey, yok bişey. Sordun, o sana çevirdi onu. Annamasan da. Saa olun bakışınız için. İsteerim taa bir sıra haberlemää, saygılı siiredicilär, ana-bobalar, kim o isteer üürenmää hem üüretmää kendi uşaklarını pak gagauz dilinä, ani var nasıl tanışasınız "Lafederiz gagauzça" videoroliklerinnän Alla Büük YouTube kanalında. Alla, söleseniz, neredän bu kadar büük sevgi ana dilimizä? Çünkü programmanın çeketmesindä sölediniz, ani bizdä burada pak bizim dilimiz, hem dä biz burada ilerlederiz. Sizdä neredän bu kadar sevgi bizim ana dilimizä? Bu anadan, bobadan, kimdän dä lääzım geçsin o sevgi. Bän her zaman deerim, analara, bobalara da deerim: çekedin uşaklarınızı gagauz dilindä beenmää. O zaman sizin uşaklarınız isteyecek o dili üürenmää. Onnar avezlän, bütün üreklän o dili üüreneceklär hem ilerledeceklär, kendi uşaklarına da annadaceklar. Bizdä bölä bir fasıl bir olay, ani uşaklarlan lafederlär rusça, ya biler sä o rusça, ya bilmeer, ama o lafeder, neçinki ani moda, sokakta hepsi rusça lafeder, artık köpeklär dä rusça salêr bizdä. Ama açan uşaa baarmaa, bizim analar, bobalar hemen gagauz dilindä baarêrlar, çünkü onnar gagauz dilindä kendi emoţiyalarını kolay annadêrlar uşaklarına. Ne zaman o uşak biineceymiş o dili? Hiçbir zaman biinmeyecek. Benim çok tanıdıklarım var, ani bölä sistemaya görä kendilerini götürerlär. Bu dooru diil, bu yannış. Eer bölä giderseydi, bizim uşaklar azetmeyeceklär dilindän, ana dilindän. Ona ölä dä zar-zor isteerlär o dili üürenmää okulda. Eer biz dä onnara sölämärseydik, sevgi göstermärseydik, demärseydik ona: benim şekerim, benim tavşamım, benim gözäl uşacıım, benim oolcaazım, o uşak hiçbir zaman o dili biinmeyecek. Ama o lafları o küçüktän taa işittiynän, elbetki, ona gelecek, ani en gözäl, en şıralı, en tatlı, bekim o kadar diil zengin, nasıl var büük dillär, ani nasıl deyni, ingliz dili ya da rus dili. Ama genä dä bizä deyni o pek zengin dil. Uşaklar o zaman da isteyeceklär o dili üürenmää. İsteersiniz sölemää, bezbelli, ani uşaa 7 yaşından terbiya etmää evdä maasuz ana dilindä. Elbetki, benim küçük oolum pak gagauzça lafeder. Ama rusça da lafeder. Kaç yaşında? Neçin ki, 5 yaşında. Bizä pek yardım etti karantin, bän dediim gibi, te o 3-4 ay, ani durduk kapalı. Uşakta olmadı kolaylık çok rus dilini işitmää televizordan kaarä, ama televizorda da bütün gün durmêêrdı. Biz evdä hep gagauzça lafettik. Uşak taman üürenedi lafetmää. Şükür Allaha, şükür, bekim karantin ii diildi, ama ii tarafı da vardı. Biz bu dili taa kaaveleştirdik, taa güçlendirdik. Benim oolum büünkü gündä ilin lafeder gagauz dilindä. Akţent dä, rus akţenti dä yok. Bu bana deyni pek önemli. Neçin ki, ani var, kızım da var. O da gagauzça lafeder, ama onda taa çok duyulêr rus akţenti. Ama genä dä saa olsun, ani lafeder kolay. Hiçbir kerä dä bana uronu, gagauz uronu yaparkana yaklaşmêêr. Bän ona her zaman deerim: saa ol, ani benim zamanımı almêêrsın. Şükür, ani bän vakıdında bu işi kaçırmadım. Üürettim uşaamı da büün onda problema uro yaparkana yok. Onuştan açan deerlär, ani gagauz uronu pek zormuş yapmaa, bu yalan. Bu yalan. Uşaklar bilmeer, onuştan zor, diil, ani uşaa zor üürenmää o gagauz dilini. O bilsä, o hepsini oradan annayacek. Şindi bir çıktı ileri alasın sözünü, ani sizin oolunuz, angısı 5 yaşında, bol-bol lafeder gagauz dilindä, i rus dilindä. Rus dilindä dä lafeder. Hep bol-bol. Bol-bol. İkisini dä lafeder. Biler. İki dilindä dä serbest lafeder. Neçinki, ani, bilersiniz, uşak başçasında uşaklar rusça lafederlär. Sokakta da rusça, bän dediim gibi, lafederlär. Her erä gitsäk tä hepsi ilkin ona rusça danışêr. Bän açan bilerim, ani o insan gagauz dilindä lafeder, bän her zaman deerim: benim oolum gagauzça lafeder, varsa edincä lafedin onunnan gagauzça. Ama neçin sän gagauzça onunnan lafedersin, o rus dilini lääm bilsin? Deerim, o rus dilini dä biler. Siz rus dili için hiç kahırlanmayınız, rus dili ölmeyecek, ama gagauz dili varınca ölsün. Şindi bakınız, ölä işittim kendi rahmetli anamdan da, ani ne kadar küçük uşak, o kadar taa hızlı kapêr çok dil. Dooru. Te taa büük kişilerä, te söleyecez, ani bizä taa zor bunu oyuncak yapmaa. A uşaklar hızlı-hızlı. Onnarın kafası taa bu, imi taa boş, onuştan o varınca onu doldurmaa, ne kadar dil çok varsa da hepsini. Bilseydik rumın dilini dä, onu da üüreteceydik, ama bilmeeriz. Bilmeeriz. Onuştan bekim olacek kolaylık o dilini dä üürenecek, okulda mı, olsaydı özel derslär mi alarkan, ama onu da lääzım üürenmää, neçinki, ani, biz Moldova devletindä yaşêêrız artık. Artık biz etiştik o uura, açan biz lääzım seçelim. Ya biz üüreneriz gagauz dilini, korêrız gagauzluumuzu, rus dilini kimsey demeer brakmaa bir tarafa, ama önä koyêrız gagauz dilini. Da bizim devletimiz görecek, aha, 30 yıl geeri bu gagauzlar kurmuşlar dili için. Onnar o davaları üzä çıkarêrlar. Da bizä vereceklär kolaylık ilerlemää ileri dooru. Ama eer biz bu durumu, şindiki durumu ilerletseydik, durgutmasaydık, ani rus dili ileri gider, gagauz dili dä yok olêr, yarın öbür günä bizim öndercilär, Moldova öndercileri deyecek: afediniz, dostlar, 30 yıl geeri siz ne istediniz? Avtonomiya, gagauz dilini korumaa deyni. Koruyamadınız. Neçin sizä lääm avtonomiya? Sizä avtonomiya diil lääzım. Onuştan bizim analar, bobalar, eer isteseydi serbest avtonomiyada yaşamaa, baskı duymamaa, üüretsinnär, tezlää, tezlää çeketsinnär üüretmää uşaklarını gagauz dilinä da vermää bizä, bizim avtonomiya taa bir şans ilerlemää ileri dooru. Zerä varınca çok zor duruma etişelim. Elbetki, gagauz dilinin yanında da mutlaka rumın dilini üürenelim. Neçinki o bizim devlet dilimiz. Biz artık 30 yılda lääm dä kabledelim bunu, ani biz yaşamêêrız Rusiyada. Bän Rusiyaya karşı diilim. Gözäl devlet, gözäl dili, zengin dil. Ama biz annayalım lääzım. Eer biz bu devlettä isteerseydik yaşamaa ileri dooru, biz isteeriz mi, istämeeriz mi, bizä birisi sormayacek. Biz lääzım bilelim devlet dilimizi. Biz bilmesäk, uşaklarımız mutlaka lääzım. Çünkü biz artık burada erleştik, yavaş-yavaş kendi günnerimizi geçireriz. Ama gençlerä yollar kapanêr. Dilsiz yollar kapanêr. Onuştan büün, analar, bobalar, taa bir kerä isteerim sölemää: üürediniz uşaklarınızı hem gagauz dilini, hem rumın dilini. O zaman sizin uşaklarınız da bu toprakta, bu devlettä var gelecää. Ama bu işi yapmêêrsaydınız, bän düşünerim, ani uşaklarınız lääm olacek yurt dışına gitsinnär, yabancı devletä, taa çok da Rusiyaya, da orada geçirsinnär kendi yaşamanızı sizdän uzakta. Hem dä burada, Alla, isteerim çizgilemää, büünkü gündä hepsi literatura var üürenmää deyni bu dillerdä. Hepsi var, hepsi var, kolaylık o kadar büün var çok. Artık programmalar da var, YouTube'da türlü videoroliklär dä var, türkülär dä var, masallar da var, çizgi filmlär dä çevirersiniz. Hepsi var. Kiyatlar da, jurnallar da, gazetalar da. Kalêr sade istemää bu işi yapmaa. Ama bu işi zor yapmaa diil. Artık taa manilär, dädular yaşêêrlar. Onnar taa varınca olsun yardımcı bu işi ilerletmää. Bana danışêrlar: üüredin bizi gagauz dilini. Bän sevinerim, ani var, az, ama var o gençlär, angıları danışêr. Artık annêêrlar yavaş-yavaş, ani biz etiştik o uura, açan lääzım üürenmää gagauz dilini. Elbetki, halk dilsiz yok nasıl yürüsün hem dä ilerlesin. Hem dä birazçık taa ileri sölediniz, ani bizim dilimiz var nasıl kaybelsin. Bunun için 2010-uncu yılda OON organizaţiyası da söledi. Da kaybetmemää deyni büünkü gündä hepsi bizim elimizdä. Sade havezimiz olsun. Alla, nicä bileriz, geçän sozıvda Gagauziyanın Halk Topluşunun kimi deputatları, ama söleyecez onnarı, Ekaterina Jekova, Elena Karamit, Grigoriy Tarnavskiy hem Mihail Jelezoglu, kendiniz bilersiniz, ani kararladıydılar kanon proektini gagauz dilin genişletmesi için. Sölesiniz, sizin bakışınıza görä, nicä gagauz dilini götürän gibi bir uzman, ne uurda bulunêr? Genişlendi mi bizim, söleyecez, dilimiz te bu 5 yılın içindä? Elbetki, genişlendi. Elbetki, bu proektin, bu kanonun var pek büük faydası. Neçinki, ani, göreriz, teatr çeketti taa çok insannara çıkmaa, oldu kolaylık kendi gösterişlerini gagauz dilindä türlü-türlü küülerdä göstermää bütün yıl. Göreriz, ani üüredicilär taa çok çeketti uşakları teklif etmää üürensin gagauz dilindä. Çeketti peydalanmaa taa çok kiyatlar gagauz dilindä. Ama problema başka. Problema diil, ani yaşamêêr o kanon. Problema diil, ani yukarda insannar yapmêêr bişey. Problema, ani aşaada istämeerlär. Bu problema, annêêrsınız mı? Artık ne lääzım biz taa yapalım? Artık kaşıklan artık etiştik aazlarına. Nayın, tä, kiyat mı? Alın. Video mu? Alın. Gösteriş mi, teatr mı? Alın. Artık hepsi var. Radio mu? Sesleyiniz. Sesleyiniz. Ne istärseniz yapınız, üüreniniz. Hepsi, var nicä demää, parasız. Ama aşaadan, cümnedän gelmeer avez. Cümnedän avez olsa, bunnar ne yapılêr, hem yapılêr pek çok, bilim merkezi dä yapêr. Universitetlerdä, neredä üürederlär. Kolleçlerdä. Kolleçlerdä dä, televideniyalarda, hepsi ne saydı yapêr. Savaşêr, kuvet ter akıdêr buna. Ama insan isteysä, bu kadar iş yapêrkana, düşünün, nelär biz, angı uura biz etişecäydik. Aşaadan istämeer. İnsan istämeer. Ana, boba istämeer. Geçän afta uşaamı gittim uşak başçasından alayım. Çocuumnan gagauzça lafederim. Bir ana sorêr, angı okula uşaanı verecän? Düşünerim, deerim, isteerim vermää romun okuluna, ama gücenerim, ani orada gagauz dili yok. Bir boba da deer, siz onunnan lafedin. Lafedin gagauzça kendiniz, uşak bilecek. İslää, bän onunnan lafederim. Ama gramatikayı kim ona üüredecek? Ama literaturayı kim ona verecek okumaa? Kim analiz üüredecek onu yapmaa? Bizdä hepsinä zaman yok. O adam döndü ardına, uşaannan rusça lafeder. Bän bölä arkasına onun urdum da dedim, afediniz, ama bölä siz gagauzça lafedärseydiniz, ne sizin lafettiniz, sizin uşaanız hiçbir zaman gagauz dilini bilmeyecek. Neçinki ani siz onunnan rusça lafedersiniz. Annêêrsınız mı, neyä biz etiştik? Nesoy rolü kaplêêr bizim ana dilimiz sizin yaşamanızda, Alla? Gördüünüz gibi, büük rol kaplêêr, neçinki ani biz ana dilin temelindä hepsini kurêrız. Sevgiyi, imeyi, annaşmayı evdä, barışmayı evdä. Hepsi bizdä gagauz dilindä kurulêr. Neçinki ani o bizim özümüz, ne bizi ayırêr başka devlettän. Şindi te diz rusu, gagauzu, moldvanı, rumını, türkü ya da başka halkları bir sıraya, sussunnar. Onnarı ne ayırêr? Hiçbir şey ayırmêêr. Onnar dışandan hepsi bir türlü. Birisinin alnısına yıldız şılamêêr. Ama açtıı zaman aazlarını, ilkin onnarı ayırêr dil. Bu bizim özelliimiz. Bizim dilimiz o genetik kodumuz, angısı bizi gösterer gagauz olarak, bizi tanıdêr gagauz olarak. Bizim zenginimiz sadece bu, gagauz dili. Başka bizdä zenginnik yok. Sizin yaşamak deviziniz nesoy? İlerletmää o işi, ne ani biz severiz, ne içindä seversin, onu mutlaka ilerletmää hem dä kötülük yapmamaa. Hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, taa bir soruşum olacek, Alla. Söleseniz, ne lääzım yapılsın ki taa aktiv katılsınnar bizim uşaklar, genç olannar üürenmää genä kendi ana dilini? Bän sanêrım, ani artık burada kaldı bitki şansımız. Pek az vakıdımız kaldı. Bän sizä söleyim dooru, diil ani bän şindi bölä bulutlardan düşmüşüm. Ama pek az vakıdımız kaldı gagauz dilini korumak için, hem avtonomiyamızı korumak için. Bu pek önemli. Neçinki ani gagauz dilinä deyni pek baalı avtonomiya. Hem onun serbestliyi. Artık etiştik o uura, açan devlet alsın bu soruşu sırtına. Da Antem programası gibi diil sade uşak başçasında ilerletsin romun hem gagauz dilini barabar. Ama artık küçük okulda, ilkokulda, sora ortaokulda, üüsek okulda, kolleçlarda, universitetlerdä yapsınnar ölä, ani gagauz dili barabar romun dilinnän kol-kola gitsinnär, yanına da ekletsinnär bir yabancı dil, ya olsun ingliz dili mi, ya alman dili mi. O zaman bizdä var şans. O zaman analar, bobalar istär-istämäz annayaceklar, ani artık geeri yol yok. Şans olam lääzım, isteer mi, istämeer mi uşak, üürenmää ana dilini. Bän sanêrım, ani bu söleyeceniz fikiri, gözäl fikiri, ani siz büün açıkladınız bizim studiyamızda, hesaba alaceklar diil sade ana-bobalar, ama Gagauziyanın öndercileri dä, da sanêrım, sadece bölä alınca siz büün açıkladınız, var nasıl koruyalım bizim dilimizi hem dä bizim avtonomiyamızı. Bizim programamız yaklaştı sonuna, bän sizä isteerim taa bir sıra sölemää, çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz, katıldınız programamıza, hem dä annattınız derindän gagauz dilin rolü için bizim cümnedä. Saa olunuz siz dä. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim sölemää, ani büün bizdä studiyada bulundu gagauz yazıcısı, jurnalist Alla Büük. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.